اتھا لبھسن گرما گرم کباب۔ ہن جلنے ہاں جی ڈکسی نے اندر۔ اے دروازہ کھولنے ہاں جی۔ تے ماشاءاللہ تساں تکو جی ماحول۔ تے اے اساں آرڈر کیتا ہے۔ عوام آئی ہے سموسے گھننے واسطے اسپیشل بڑے دوروں آئی ہے۔ استاد جی کہڑی جگہ آئے ہو؟ نار توں جی۔ نار توں آئے ہو، اتھا فریش بیک نے اسپیشل سموسے گھننے واسطے۔ اساں آئی گئے ہاں جی کاؤنٹر پر، تے اے استاد ہور ہن بل بنان گے، جیبا چوں پیسے کڈھان گے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساڑی خدمت چ پھر حاضر ہیں جی ایک نئی ویڈیو گھنی تہ۔ اج اساں موجود ہاں جی اپنے گراں وچ، جیسا کہ تساں کی پچھا نظر اچھنا ہوسی ہے، موٹر سائیکل وی اس ویلے میں گھنی تے باہر آئی گئے ہاں۔ باقی اگر تساں تکو موسم، تساں موسم نظر جیہڑا آئی رہیا ہوسی ہے، او تھوڑا اج دھندلا ہے، سورج اجے صحیح نہیں نکلتا ہے، کیاں کہ اج پئی وی ہے دھند، تے دھند تھوڑی صاف ہوئی سی ہے، تے میں نکلتا ہاں باہر، تے میں ہے چلو جلاں، کدے پھری تری اچھنا۔ تے باقی ہن جلساں موٹر سائیکل بہساں، موٹر سائیکل کی کک مارساں تے اور پہنچساں ڈڈیال۔ اس ویلے میں پہنچی ہاں جی زمان چوک ڈڈیال، بیک سائیڈ پر تساں نظر اچھنی ہوسی ہے ڈکسی۔ تے ہن جلساں میں ڈکسی کیاں کہ گھروں بھیجیا نے کہ جاؤ ڈڈیالوں کچھ کھانے پینے آسطے گھنی اچھو۔ ظاہر ہے اج پئی وی ہے دھند، تے دھندا ہی جیہڑے ہونے نا ہتھ او صحیح ٹھنڈے ہوئی جانے۔ اے تساں تکی سکنے موٹر سائیکل بنایا تے ہتھ صحیح لال ہوئی گئے۔ باقی ہن کھانے شانے نا ٹائم ہویا۔ ہن جلنے ہاں جی ڈکسی نے اندر، کیونکہ ڈکسی جیہڑا ہے نا ڈڈیال نے اندر انہاں نا جو پیزا ہونا ہے نا، او اسپیشل ہونا ہے اور ایک کوالٹی والا پیزا ہونا ہے۔ اے دروازہ کھولنے ہاں جی۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو جی ماحول بہت ہی خوبصورت ہے۔ السلام علیکم استاد جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ استاد جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر۔ بڑی خاموشی اج کرائی ہوئی نے۔ کیا دسی، بس اب جمعے نا دن آ۔ جمعے نا دن آ تے صبح صبح نا ٹائم ہے۔ صبح صبح ٹائم۔ تے باقی اساں کی دیو نا کوئی مینیو شینیو وی۔ کیا کھاسو سر؟ چائنا پیزا۔ تے مینیو چ اساں اگے چیک کری رہے ہاں۔ تے اے اساں آرڈر کیتا ہے۔ ٹھیک ہے سر۔ اس تو بعد ادھر ایک پیزا گھننا، ظاہر ہے اساں کھڑنا گھر تے آرام سکون نال کھاساں۔ تے پیری پیری اساں اتھا آرڈر کیتا ہے، تے باقی ہن کتنا ٹائم لگی جاسی ہے؟ سر، 15 منٹ لگی جاسی۔ 15 منٹ؟ جی، جی۔ تے تساں آرام سکون نال کرو، تے میں ہن اگے جاساں شہر وچ، اتھوں کوئی چیزاں گھننیاں تے، ٹھیک ہے سر، واپسی پھر۔ ٹھیک ہے سر، کوئی نہیں مسئلہ۔ ڈکسی پر گئے ساں، اتھا پیزے شیزے نا آرڈر دتا، تے اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی خان چپل کباب والے کول۔ تے اساں انہاں نے کافی اگے اتھا فوٹیج وغیرہ بنائیاں سن، تے گھروں آکھیا نے کہ کباب شباب وی گھنی اچھیو۔ تے خان صاحب نے اتھا جو کباب ہے نا، او اسپیشل ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ امن۔ بڑا دن بعد نظر آیا۔ کام کیسا جا رہا ہے؟ شکر ہے، الحمدللہ، بالکل۔ آج گھر سے فرمائش آئی ہے کہ آپ روزانہ تو کباب جا کے کھاتے ہو، ہاں۔ تو گھر کے لیے نہیں لاتے۔ آج ہم اسپیشل آئے آپ کا ادھر کباب لینے کے لیے۔ آج یہ میرا طرف سے پہلے تم اسپیشل کھاؤ۔ باقی سب تو ٹھیک ہے۔ آپ چار ادھر کباب لاتے ہیں، پانچ کھاتے ہیں پیچھے۔ تو اے خان صاحب تساں تکو جی، تساں اتھا لبھسن گرما گرم کباب۔ تے ہاف ان آور جیہڑا پہلے بنائے ہونے، تے بعد یہ ہے کہ جسا بندہ اچھا آرڈر کرنا تے فوراً انہاں کی تیار کری دے سکنے۔ اے تساں تکی سکنے خان صاحب ہن اساں کی اسپیشل جیہڑا تیار کری دینے۔ بہت مہربانی، مہربانی۔ باقی اساں ادا کباب شباب چکی کے اے لانے ہن اساں موٹر سائیکلاں نال۔ اتھے ڈڈیال تساں اچھو، اے ڈاکخانے آلی گلی تے ڈاکخانے آلی روڈے پر اتھا خان صاحب ہوراں نے بہت ہی اسپیشل کباب ہے، تے بہت ہی ٹیسٹ والے کباب اتھے۔ تساں اچھو ڈڈیال، ایک کباب تساں ضرور ٹیسٹ کرو۔ تے باقی ہن مارنے دوبارہ موٹر سائیکل کی۔ اس ویلے میں آئی گیا جی فریش بیک کول، ظاہر ہے سارا سسٹم ہوئی رہا ہے، تے فریش بیک نے اسپیشل سموسے، ایک گھر نہ کھانا تے ایک کسا ہی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ سموسے تیار ہے کونی؟ سب تیار۔ واہ جی واہ، اے تساں تکی سکنے جو سموسے بھی لگے، کہڑا کہڑا سموسا ملی سکنا؟ جناب، چکن تے سادے۔ چکن تے سادے، چکن والے دئی اوڑو ساں۔ اے استاد جلے جی ہن چکن والے سموسے باسن۔ تے اے تساں تکو عوام آئی ہے، سموسے گھننے واسطے اسپیشل بڑے دوروں آئی ہے۔ استاد جی، کہڑی جگہ آئے ہو؟ نار توں جی۔ نار توں آئے، اتھا فریش بیک نے اسپیشل سموسے گھننے واسطے۔ اے استاد آئے نے اسپیشل اتھے ڈڈیال شہر وچ سموسے کھانے واسطے۔ باقی اے تاں ہمارے سموسے ہوئی گئے ہن پیک ہے، سموسے چانے تے بل ادا کرنے آں۔ ڈڈیال شہر سے شاپنگ وغیرہ کری نا، تے اس ویلے اساں مڑی تے ڈکسی آئی گئے ہاں جی۔ ہن ڈکسی اساں جاساں تے جا پیزا اساں آرڈر کیتا سی، او کلیکٹ کرساں۔ اساں تک پیزے شیزے کلیکٹ کری گھدا، باقی جا سامان اساں گھننا سی، او کلیکٹ کری گھدا۔ تے باقی ہن اتھا جلنے آں سمانی سٹور پر۔ اساں کی اتھے ہی ساڑے بہت ہی پیارے بھرا عطاء الرحمن صاحب وی لبھی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو نا؟ اللہ کا شکر۔ سردیاں کیسیاں گزری گئیاں نا؟ سردیاں تساں تکو نا، پلیٹیا ہونے اج منہ۔ ٹھنڈ لگنی ہے ساری ادھر۔ ادھر برفاں پینیاں نا جی۔ برف پینی لگی، پتہ لگنا۔ تے کیا ہوئی رہیا سی اے؟ سارے اے کوئی بازار آئے نے آں تے ہن گھراں اچ کوئی جمعے شمعے نی تیاری کرنے آں، سکول گئے وے ساں۔ اچھا، سکول سکول لگی گئے دوبارہ۔ سنے؟ ہاں، سارے لگی گئے، ساڑے کیا لگے، سارے لگی گئے۔ تے باقی چاہ پانی؟ چاہ پانی اس طرح بنانے آں بھائی جی۔ آؤ، خدمت کراں۔ بہت مہربانی۔ اس ویلے میں آئی گیا جی پیزا شیزا گھنی تے سمانی سپر سٹور پر، کیونکہ پیزے نال کیچپ وغیرہ بھی چاہیے نا، او گھر ہے کونی سی، او بھی اتھوں انشاءاللہ تے دس سمانی سٹور پر تے کوئی شاپنگ وغیرہ جیہڑی ہور ہے نا، او بھی اتھوں کری جانے آں۔ اساں اندر داخل ہوئے ہاں، ظاہر اساں کی چاہینا سی ہے کیچپ، پیزے نال پھر ظاہر ہے کیچپ جیہڑا ہے او بننا ہے۔ باقی اساں ایدا ہن کیچپ چائی گھدا، تے باقی اگے جلنے آں۔ کیچپ نال اساں کی تیل وغیرہ وی چاہینا سی ہے، تے تیل اساں کی ایدا نظر اچھنا ہے، اسی کی اساں اتھوں چائی گھدا۔ اساں آئی گئے ہاں جی کاؤنٹر پر، تے اے استاد ہور ہن بل بنان گے، جیبے چوں پیسے کڈھان گے۔ استاد ہوراں نا ناں کیا؟ علی رضا جی۔ علی تے نال رضا وی، دو دو ناں انہاں نے۔ تے ہور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ کتنا بنائی اوڑیا نے بل؟ بل سر بنی گیا جناب، پہلا 699 روپے۔ صرف؟ صرف۔ صرف۔ پورا 700 کری اوڑیا، 1 روپیہ بچت ہوئی گئی۔ شاپنگ وغیرہ ہوئی گئی ہے جی، ہن مڑی تے بہنے آں موٹر سائیکل تے، موٹر سائیکل اے اساں کھلایا سی ہے، تے موٹر سائیکل کی کک مارنے آں، کیونکہ پیزا ٹھڈا ہوئی گیا نا، تے کھانے نا سواد نہیں ہونا چاہیا۔ کھانے پینے چ گرم چیزاں ہون نا، تاں ہی سواد ہونا ہے۔ باقی ہن کک مارنے آں موٹر سائیکل تے، باقی جلنے آں پیزا کھانے آں گھر، دستی دستی کیاں کہ سواد تاں ہی ایسی ہے، گھر پوہساں تے۔ کھائی پی تے اساں وی باہر نکلی آئے جی، کورا شورا اج کافی پینا سی، تے چادر اساں اج گھنی تے باہر آئے آں۔ کیونکہ سردی نا بندوبست کرنا چاہیے، سردی لگی جا نا بندہ پھر اٹھنا کونی ہے۔ اے تساں تکو ساڑے ککی پہلوان ہوری آئی گئے۔ سردی ہے نا؟ سردی ہے، سردی نا بندوبست انہاں ٹھیک کیتا ہویا ہے۔ باقی اج بڑے پھل شل چائے ہوئے نے، کدھر جلے ہو؟ آ قبرستان ہے۔ کیا جا؟ قبرستان ہے اور پوٹھا ہے۔ اچھا، پوٹھا جلے ہو۔ جی، جی۔ منہ ڈھکی جلے ہو۔ سردی ہے نا، زکام ہوئی سکنا، کل اوڑیاں سنا اساں کی لوڑتی، اساں کتھوں لبساں پھر اساں؟ ہاں، اے بندہ لبنا بھی نہیں۔ ہاں جی۔ بڑا قیمتی بندہ ہے۔ اور سنائے؟ اللہ نا شکر۔ اتھے ہی ہو جسو اگے؟ اگر کنے جلو تے لگے جلساں۔ تے جے تے میں تے اچھا جلاں۔ تے چلو بہنے آنا، اساں بھی نال جلساں، کیا نا جلساں اساں نال۔ جی، اس ویلے اساں پہنچی آئے آں پوٹھا اور بیک سائیڈ پر اگر تساں تکو تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن ہے قبراں تا، اور بالکل اساں اس ویلے جڑے موجود ہاں، او اک قبرستان ہی موجود ہاں۔ اور اے جڑا قبرستان ہے جی، بہت ہی پرانا اور قدیم قبرستان ہے۔ اس قبرستان تساں اگر تکو ہے، دورا دورا تک تساں کی قبراں ہی قبراں نظر اچھنیاں ہوسن ہے۔ اگر اس سائیڈ تساں تکو ہے، ادھر بھی تساں کی قبراں نظر اچھنیاں ہوسن، تے ادھر بھی اگر پھرو ہے تے او سرے تک تساں کی قبراں نظر اچھنیاں ہوسن۔ اے جڑا قبرستان ہے نا، بہت ہی بڑا قبرستان ہے، اور اے قبراں جڑیاں ہے نا، اے منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر اچھنیاں۔ اور اگر تساں تکو ہے تے اس لیول تک پانی جانا ہے، اگر 1245 لگے۔ تے باقی اساں تکو، اساں نظر اچھنیاں ہوسن قبراں، ادھر اساں تکو قبراں، تے او پارا تک جانیاں نے قبراں، اے اساں تکو ہے، اے سب قبراں ہی ہیں۔ اور میں بھی کچھ ایسی جگہ اتھا ہے تے کہ جے قبراں نظر نہ اچھنیاں ہون، کیونکہ اساں تکو ساریاں جڑیاں نا تعمیر کیتیاں ہیں اور بادی کیتیاں ہیں نشاندہی نے طور پر۔ اتھا تساں اگر تکو ہے، تساں کی پتہ چلنا ہوسی ہے، اس نے پر کوئی پڑی شڑی نہیں لگی ہوئی ہے۔ کچھ قبراں پر پڑیاں شڑیاں لگیاں، اکثریت جڑیاں ہیں انہاں پر پڑی شڑی کو نہ لگی ہوئی۔ اتھے ہی ساڑے نال موجود ہے جی جہانگیر کشمیری صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر ہے جی۔ بڑی ٹھنڈک لگی ہوئی ہے۔ بہت سردی نے ماسٹر جی اج۔ میں بھی چادر اس وجہ سے تساں چادر پلیٹی، ساڑی صحت ہے، ساڑی صحت نہیں بنی، لتاں کمبنیاں پیاں نے۔ اج بڑی ٹھنڈک پئی ہے۔ قسمے بہوں سردی ہے اج۔ تے باقی اس ویلے اساں موجود ہاں جی اک قبرستان وچ۔ جی جی۔ تے اے قبرستان کتنا کو پرانا ہوسی ہے؟ اے ساڑی سرتی تو پہلے نا جی، کم تو کم 200 سال تو پرانا ہی ہوسی، ہونا اس تو نواں نہیں ہوئی سکنا۔ تے اس قبرستان اساں تکیا جی قبراں جڑیاں بنائیاں گئیاں، نویاں بنائیاں گئیاں بعد وچ۔ اے مثلاً جڑی جڑی تھوڑی جی نشاندہی سی نا، جی۔ او ساریاں پکیاں کری اوڑیاں، جڑا گراں نا سی اپر، چوہدری بشیر نا جاکت ہے، اس پکیاں کرائی اوڑیاں۔ ٹھیک ہے۔ تے اے ڈیم وچ آئی جانا نا۔ تے چلو جنہاں نی نشانیاں ایسن او بیچاریاں پکیاں ہوئی گئیاں، تے جنہاں نی نشانیاں کو نہیں سمجھ لینی، عرصے دراز نا ہے نا۔ جی۔ ہاں، بھٹکے بھٹکے رہے سارے اتھے اللہ نے حوالے آئی گئے، پتہ نہیں ساڑا کتھا ٹکانا ہوسی۔ تے اس ویلے اتھے کہڑے کہڑے محلیاں نا قبرستان سی ہے؟ اے ساڑا اک ہے پوٹھا شیر ہی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اے مولوی ڈنڈے دی ڈھوک، بس اس تو علاوہ کوئی نہیں ہور۔ اساں اتھا تکنے پئے قبرستان جڑا ہے نا، او بہت ہی بڑا قبرستان ہے، کافی احاطہ ہے اس طرح۔ جی جی۔ تو اے جڑا قبرستان ہے، ڈیم نے اندر کتنی واری آئی چکا ہے؟ اے تری دفعہ آئی چکا۔ تے اس تو بعد تاں قبراں شبراں بنائیاں نے یا؟ ہاں، اس تو بعد قبراں بنائیاں نے۔ صحیح ہے۔ تساں اتھا اچھنے ہو، میں ماڑے خیال ہے ہر جمعے؟ ہر جمعے پکا، انشاءاللہ۔ تے تساں اتھا کوئی دفن شفن ہے؟ ساڑے والد ن، دادا دادی ن، ماشاءاللہ بہوں سارے بندے ساڑی فیملی نے اتھے۔ ٹھیک، تے باقی اج کیا بنے سردی نے بارے وچ؟ سردی نے بارے چ بڑے ماڑے ہتھ والے جاڑے کوڑی دے ہتھ سوہے کٹ ہوئے بنے تس۔ سوہے ہوئی گئے، کالے ہوئی گئے؟ کالے نہیں، اے سوہے خون ہین وچ۔ اچھا، خون۔ خون پھٹی پھٹی باہر نکلنا پیا۔ ہاں، تے میں بھی باقی تھر تھر کمنا پیا، تے اج ماڑے لیے ویڈیو جڑی ہے نا، او بھی ٹھڈی ٹھڈی ہے۔ ٹھڈی، اج بہوں ٹھڈی گزرنے۔ اج ٹھڈی گزرسی، تے اج جڑی اساں ویڈیو بنائی، سب اتفاق کریا ہے۔ اتفاق کرے تے نالے بھینو بھرو غصہ نہ کرے۔ رلی ملی تے کھاسا نا۔ باقی سردی کافی سی ہے، تا اج کورا شورا کافی پیا، باہر نکلن نہیں سی ہونا۔ اگر تساں بیک ویو پر تکو ہے، تے تساں اے سارا جگہ ایریا ہے نا، اے منگلا ڈیم ہے، تساں منگلا ڈیم بھی نہ نظر اچھنا ہوسی ہے۔ باقی ادھر تساں تکو ہے، تا اے پہاڑ سملوٹھا ہے، تا او بھی تساں کی نظر اس ویلے کوئی نہیں آئی رہی، کیونکہ، نہیں۔ دھند جڑی ہے نا، او دوبارہ پئی رہی ہے۔ باقی ماڑے خیال ہے ہن آڈینس جڑی ہے نا، او اتفاق کری جاسی ہے۔ برا کرسی نا، کرسن کس طرح نا، ساڑا راج ٹائر پنچر ہوئی گیا، بڑے کھجل تے خوار ہوئے ہاں۔ ویسے ویڈیو اس نی بننی سی ہے۔ بننی تے ہے سی ماڑی اس ویلے۔ سو بنائی نہیں، پچھے دوڑے اچھنے سو۔ تساں آخیا بھی نہیں یار، او ویڈیو ساڑی بننی سی۔ اصلا اپنی ماں نال بہت سردی، دل کرنا سی آخنے نا بھی۔ نہ، باقی سارا اتفاق کرے کہ جڑی اساں اج ساڑی خدمت دی ویڈیو پیش کیتی ہے کہ ٹھنڈک کافی سی ہے، تے اگے پچھے اساں کولا جائی نہ سکے۔ نہ تے جائی۔ چلو، جڑی کہ شارٹ اساں جڑا ہے نا ولاگ، او ساڑی خدمت دی پیش کری لو۔ باقی سارا اساں کی دیسو اجازت کہ ساڑی خدمت اسی طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے انتظار ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔ اللہ نے حوالے۔